Kawa nyngkong, ki soo tylli ki chnong kiwa da form ki da ka komiti yong ki soo chnong, ka Lannai, ka Nongthymmai, ka Sohkpoh, ka Thadmusem. Ka nin da rai ki jingyalang paidbah u chah ki. Kat wa ki ndon wa ka u spah ha pynbiang ko u tlem wa u thang ap ka kata. Katæ ka wi ka information da ka hadien ni bha na to ka to dang yoh nin ka mata yoh da ka jingkhoh nin. Da katæ ka u da da ka phone da ka jingyaklam da. Ka sñiawthoh u da man chite, da ndop nin mit hi wa ong da u block. Da ya lut ki municipal ki chap kat wa ye. Tæ ka latest development ko dang yoh khubor tu ka ma chi teng ta. Wa tu ki lakar na Joint Coordination Committee song na sam ngut pynthut biang. Pynthut biang katai ka da phone u SP. Wat lada em kam, kapan em kam, ya ka bor le, kat kam ki ai. Ni bha em hok ki ruga, ko cha. Chem ya ini, o DC, man, Deputy Commissioner ya ka district ang i. Chairman ya ka municipal, ka CEO ya ka municipal. Hadien ka jingchem, jingklam yoh ki. Kini liang ki da kular ki, wei wa kam ong kiwa ni ska ki pyndep ki, ki jep u khoi. Ka pan por ki duk mynstep. Tæ ki ka rai ko rai nin to wa lada ka jep khoi ka ni, ka yaw khar khar mynstep. Nrai ni da wa pan por ki, wa pyndep ki jep mynstep. Ini liang ka synjuk i ya rai tu wa to wa. Lada ka jep i sa mynstep khoi ka, ka khang yaw, khang hat i horo i bynta to, khang i na duk mynstep. Mynstep, lai cho kap tu, nrai kat nang ko win na stang an khang i ki yaw. Lada ka jep khoi ka sa mynstep. Tæ da.